Waamma digge beetote hogetno ade dabbachina'ot, Kafi Televizhiinooche gooro bedaa haneena'on yechaa giddeet. Haneena'ona tookki Tsiyoon Taaddele aguu giddeem taane, ciirooch bedaana noona tookki ittoshi yagemmooch oogiye no ataallone. Qamini haneena'on shiichiyehon. Gimbi dubbe iiwe koore kexo Carter Center Tophiyoona iibariyoona kaachet gatte qoppechina'och oonke biiye guudoona harichiyoon immite. Oonke biiyon wushooch dubbiyooch yaa wuddeena toye aaf kota atto qoode beetaana wushiyo hakkiyaano tunoon Gimbi dubbe iiwe koore kechi wulleeno doono Andaarge Wondimmi biriitone. Ebino maccooch atte shakkiye toommooch bekkeebeet aaheena ontachooch ubbiyoona wullittino qaawiihe iitone. Kafi guude iiwe yaabe kereeno doono Ibraahiim oonke biiye toommooch bo immit biriyoona biiyo bekkiibeet malletoona wushiyoona bi besheebeet gommina'o toommooch biriyoon immitone. Carter Center Tophiye iibariyechino doono Niguse Hayli boqo doona oonke biiye moodere goorooch bekket kupphe gaa'ena'on dabbiyoona tatiya bede moosheena ontacho qaawiihe iitone. Eboommono attoon taatoona qoodoona macce kuxo shakkiyo qaawiihe iitone. Ciiroocha Magaada addi 12che kotii 19ch beddaahana maccooch atte qoodo geemmo tunoon biriitone getona haanoon qannaye shakkiito dubbe taate daane mooshe koore kexone. Genni gaachittinoon xiishiyooch iiwe transformation ajendeena'ona moodeelo tuniyooch genni koco heenecho tuno getteete. Geeshi dubbe wodi iiwe aado beet kitamitooch genni uumiye kocoona gawaateet shuuneena'o moosho beeqim kuxina'ona qayo giito tunemmona aade wulleeno doono Asraat Aseffi qaye goorooch booget toommoon kitamitooch genni kocoona shuuneebeet shuunooche goyo, doyo, iiwoona qopphi shuunoon gawaatoona gaamini gaacoon boono danoon biriitone. Iiwe aade wulleeno daakkoona transformation ajendeena'o toocooch boono shaggemmooch dubbiyooch tatgaanni xugge genni uume kocooch kupphiyoona ebichoommoon xuggooch iiwoona moodeelo tuniyo shuuneebeet shuuno daacho bekkiiwe womono biriitone. Moodeelo tunet indeena'ona naallefeena'och shuune shuuraaroon ubbe xuggeena'o shaahaniyo tunii daamo boonooch qaawiibeeto tunoono gettitone. Qihoono daneto dubbe taate daane mooshe koore kexoochene. Gimbe dubbe Bilxiginne Paarti gatte koore kexo shallige dambittino ubbe diccooch immi yaabe qaaroona dubbiyooch beet andiroona aaf beet Bilxiginne Paarti naayeena'o tunet dojjechina'och haricho icheto tuno getteete. Bilxiginne Paarti uuche natti daggooch ikonomi, polotikoona tookki beemi moosheena'o toommooch mashaamoon halloona showe uumooch qiico giibeeto tunoon hariche xobooch danet koore kechi wulleeno doono Axnaafu Geetaachi biriitone. Paarti shoween ubbe gattoona uumiyooch bi geddiibeet qiico beemoon biriit wulleeno dubbiyooch beet paarti naayo tunet dojjechina'o belle shiijero halleemmooch giibeet qiicoon degoona boono qoodoon keeyo qaawiihe iitone. Dabe shalligeena'o beegaata boono bicheemmooch shalligoon shaddiyoona bekkeebeet irteena'on wushiyooch paarti koberiibeet dachoon bi dabbeemmooch dego qaawiihe iitone. Beshe beshe bekkeebeet nire gaa'ena'on gogoona wushiyo qaawiihe iit dubbe Bilxiginne Paarti koore kexooche dege taate ceekkechino doono Taagel Mangashi dojjechina'o doye shuunooch koonjo geddii boono shuunemmooch dubbiyooch barbare haricheena'o icheebe boono yagoono biriitone. Eboommono barbariim shalligeena'o tuniyaani beeta ikkochim shalligeena'o toommooch koonjiit paarti bi tunoon biriitone getona dubbe taate daane mooshe koore kexooche kechit qiho malletihe. እያስጠበቅን በጋራ መሄድ እንችላለን ማለት ነው። ለዚህ ደግሞ የአባላት ሚና ከፍተኛ ነው ማለት ነው። Bari bare shuune gatteena'on shuunooch giijjooch kotteet goofe projekteena'on toociyoona shuunooch giijjo koonjo immii shuuneebeeto tunoon Shishindi kateme qeejjo harichite. Kateme qeejjo keejje agenoye haach gofiyo bi kotteet qeejje koore kexoon toociyoona shuunooch giijjooch shiiche qannoon gedditommooch bi beemoon kateme qeejje kantibeeno doono Habtaamu Gebreyesuus gettitone. Saamu'eel Qoccite. Shishind katame qeejjo katame qeejjittinoona bi koceeto beshet keejje natina'o haachiye. Tunebaani ebi qamini goore daggooch katame macceena'oni baariyoona meeti gatteena'ona shaddoon deewitoommooch danehe. Ebi aaf katame qeejjo biicho tunet koore kexo aallo tunemmona andi goorooch beshet keejje agene daggooch gofiyoon kottiyoona yixinaaw cheksho ballooche toocooch bechi'i shuunooch giijjooch shiiche qannoon geddiibeete. Shishind katame qeejje kantibeeno doono Habtaamu Gebreyesuus ebi aaf katame qeejje koore kexo aallittinoona irte be yagitina'o tunoon gettichi, maccooni baariyoona andire koore kechi gofoon kottitina'o tunoon biriitone. La keejje natooch beddaahe barbare kexina'on kiraaye ani no yagito getone. Andiroona no kocemmona katame qeejjo biich tunet gofo aalle. Ebich la keejje nati muloon ooget irte daggooch no beet qodooch. Wotta kexina'on kiraye beebeena, taate kexina'och kiraye qoccibe beebeena. Bare bare xeppe umiyon deemo hakke ani qodooch. Timo tuni ana hinare bajetena'och kejjagene projekto kottano shuunet shuuno beete. Ebich kantibe koore kexo qamini goore daggooch shuuneresh taato shuunooch biyechemmooch. Ebare goofena'on qaminoona goofiresh kiraye kexooche ikkinnoono kechemmooch yameetena, hinare bajetena'och shuunet shuuno beete. Ebiyoona, amoone no hallito, ebi aaf beet nooch kikke kexina'on wochi isheppoona, andiroona koci ina, boono beetooch isseeto daakkoona. Gamini shuunoon shuunetena, ebi aaf duppe ibeet taate habtena'o, taate nibretena'on kaamoona tachi ina, no xeqilay ministerena'o, and bode bit initiation-ona, ebo mi qicena'o duppe ibet moono no wochi ina shuunooch boono echemmooch. Maccooch gaaco boono immemmooch timo tuniyoona, ebare goofoon. Yixene qam daggooch yameetena, yixene qam daggooch bi ciitino beete getone, and yichito shoci inditote, meti shuune no ciitete, yixena 50e dambe shuuno ciite. Eb andiroona goofet koore kexo katame qeejjooch beet ubbe qaxenena'on daggito tunoon tijjichi, ubbe sekterena'on yechitoona maccooch tatet gaacoon imooch mashaamito tunoon xiishitoone. Ebare goofoonilla no ciinnemmona, bariti kaattoona bi beeto, ubbe qaxenoocholla daggitate katamooche beeto getone. Ubbe qaxeno, awudde qaxeno no beete, eb awudde qaxenoocholla tatet kaattoona, gallamoona iritiyaano waaresh, boono iritoon boono biichemmooch, daggi bootooch bi beemo ikkoone, ma ikkine malloone. Guttino wotta katame qeejje daqqoona beet ubbe koore kexina'on ikke kilasterooch geton. No geddemmo geto. Ikke kilasteroocha iritoon biisho bi biichemmooch no tunitino. Ebi geto, waa beet no wofashena'o. No magwa'i boono iritoon echooch, boono iritoon biichooch waa beet ashena'o. Bare bare xoxallo, bare bare iritallo. Bajaaji kiraye qocano, bare bare transporte iritallo. Ikke maakkeloocha, boono shichi waat iritoon biishi boono ammahooch, ikke kilasteroocha bi tuno, bare malloore geton. Ebiye besheta andiroona goofet katame qeejje koore kexo daggi katamooch bi tunoona, katamoon macecikooch ooge heenecho tunoon tijjit kantibeno, ebino waamma geenooch diiriyoona shuunooch giyemmina'o tunoon malletetone. Bariti hinnoona wotta andoona daggita katamooch bi tunoona, istandardoona kexo shuuneti qodooch. Ebare goofo wotta istandardooch tune qodooch, katamooch bare investmente mallo tunete kexo. Are kitaamitooch, are akkaabooch, gaawe mallo tune ina, bi bekketi no beeti qodooch, andarooch guwaato yach, macco waa ina, ooget emiroona, noon tokki tune ina, bi giidoona, bi gijoona, degooch bi geddi beet qiicco oogeton emirikkimmoone geton, noocho oogeton iqqo bi tune tiinno beete geton. Ebich, bare echet mooyino beegaatana, maccoon tokki degebesh, maccoon tokki dittebesh, echet shuunena'ono ciichoona, waa beeti agene gub, bare goofoon diiriresh, bare bare ciinnim kuxino waatena, gogoona maccoon ibaarikkoona diiriresh, shuunooch gijooch no qanna beetin no beeti qodooch, bare goofe goofiyoona, oogeton Shishind katame taato tuneba Shishind katame macco, oogeton bi emireto tuno, oogeton bi organeto tunon ariichooch qaawiyo. Katame daqqoona kottechi, toociyan goofena'ona, andiroona kotte beetina'och shaahaniyo tuno hakkimmonet, Shishind katame qeejje kantibeno, eb shuune shuuraaroon daachecho tuniyooch boono qoode ullittinoon kechit katame beechina'ona qoodiyech kuxina'on galletetone. Xugge diggittinoona uumiyoon xiishiyooch boono qoodoon kechi beetina'o tunoon Shatta Kanteri Kolleje kitaamite gurmaashena'o gettiteete. Eb kaattoona xuggoona maccoona boonoshich bi immibeet dego gaawoto tunoon biriiteete. Naasir Tamaam qannaytaano dabbimminnoona giddemoone. Kafi Televizhinoona tookki yagoon geddit kitaamite gurmaashena'o immit biriyoona daachech shuuno gawaatiyooch batti batti boono geddit koce hinnoono gettiteete. Shuuniye yungire ciichechina'o gette beetina'o beetete booshina tookkaanoche no shuuna be shuuno beete awudde gafooch, kaambi gafo beete, kolleeji gafo beete, qajji beete, inna Shatti Kanteer gette beeto beete, awuddoochoche, awuddooche kiceeti yaabechina'o beet, hiwaase saabechina'o beetete, are yaabechina'o wotta boonoshi desh beet hiwaasooch sabsaabo beete, politike zarfoona geta beetete, ebinoche kicaanoche ikkooch no halla beet shuunena'oche, hayiloona imikkibeet nemonoche, balli, shaashe woxxaatone, gurmaashena'one taachi, Sirooch beetina'o tayaaba beetina'o. Qamite umiyon xiishiyooch and beddaha boono geddit shuuraarono biriiteete. Maadda ara gutta qatooche ikke saato qato beddahana booyi wocho beete, ambaambe wocho beete, genjet uxerena'on qamicho beete, kiinet akkabaabena'on, gondichine akkabaabonoche tacho beete, woddoon shuunoona yeshe inoche, hayiloona gooppiye shunne gette beetina, Yeshe inoche, wodde maccoche, ingidi kolleej qaxenooch, qajja araabi gafoochoche, hayilona wodde kaalonoche, no macceena'o miixe beetina bo beete, are miixeyooche, bi qannasemmoch, giishittino bi deemmochoche, gurmaasheena'o yechi inoche, arooch bedda kinde anoche, shuunoona, xallittine quyonon, aaco aabichi boonoshi xalle uchemmo gaatana, boonoshi aabichi qeyemmo gaatana, boonoshi gooppiye, boonoshi ani achemmochoche, iche xago bereena'onoche, gogoona aabichi boono xaqqamemmo gaatana, are shuuno bedda yitta aari ginda ane no shuuna beeto. Omiyon xiishiyooch diggittino qaawihe it gurmaasheena'o, ebin ciinnimoona giit shuuraroono biriiteetem. Diggittino gaawetone, diggittinon no gedoch no shuuna bee shuuneena'oche, patrol qinyito getinoche, kolleej qaxenoona, kaachitino beete wotta arooch hammimonoche, patrol qinyito daggocho beeto taane, gurmaashoona kaacana getena, arooch ta obee qodooche ishi patrol qinyito getena, diggittinon quyooch, aaf ebi aaf, pooliso bi ikketo baati tunemmonoche, maccoona tookki shuunooch bi irite beeto pooliso ikke qaxiro bi maddamemmona, nooch beet pooliso an keejje pooliso baache. Keejje pooliso tawommochoche, patrol qinyito anoche shigo immi getona salaxxani inoche diire'i. Diggittine quyooch, boono daakkito hach, hayilona imirikkibi shuuno beete, hayilo shuune beetina'o getone. Ebina gaayo qannasite. Gaayo woddi qannasite getone, hayilona, biyaansi gonde beeti gaatina, 100che, 30% gaayo qannasite. Aaf asho kochehe, aaf asho qeccehe, aaf asho bokkehe, kaameelo kecha bi hammimonoche, borso bokke yammi beetina beena'o beeteete, bi yechit kii, bi kishet giicon, bi sanduqo woddo bi bokke beemmoyina'o beeteete, and areena'oche bokko aalle inoche, and asho kewo diggoona, gimo diggoona tune getinoche, xumi awuddo bedda, xumi uucho bedda asho, bi achon biichi wotte bi giibeeti, diggitti tune daashi turoona. Ciirochono waammooch koonjita gawaatiye moosheena'ono biriiteetem. Gubbichi no yechit yameena'oche, hayilona imirikkimina'one, gurmaashon zookka inoche, gurmaasho, shuune qaawecho tuniyaan beetina, shuune hallechon bedda bi tunemmoch, shuunooch hammi inoche, inni xejjet woreqateena'on ciinni inoche, aabichi giboota, aabichan boota, gi'etti inoche, kochi qaawooch bi guudoyeena, kochi hallecho bi tunemmoch, shuune hallecho bi tunemmoch, halliye shuuno halliyeshoche, bare bi yedesh beetina'onoche, shuuno giijjireshoche, shuuna aallo i beeto, no gafooche halla bi aallemmoch. Shuuna aalli woxxaato bi beetaachemmoch, shuuna aalli gurmaasho bi beetaachemmochoche, gubbichinoche xiqqideena'oche, yanla gaawe qanone hanaach qano, hanaach maaddooche, 13 woxxaatechi, shuune ciichechina'o tookka no baattitoche, taane amo qaawihe, newaane amo qaawihe beeto bedda gi'anoche, no yamit yameena'o beeteete, yebe ramba, shaasha shaashoona, shaashooch, agenooch gutte kaallo danereshoche, no yamon wochi wochiresh. Amo beddiye, gibire melson wochi, and ne shuuneto amone, and ne shuuniyaano amone i beeto, xiishino gettemmoch, wotta daakkoonoch amone, inde noochichi gafe, kolleeje qaxenoona, no raammeto, halla shuuniya beddiye. I ano yechitoche, hayilona no anikki bexikki ke, shuuniya bede mooyina'o beeteete. Kotteet uumiye shuuneena'on kuphiyoona guude maccon gaachicho tuniyo qaawihe itone giixoona qaxane yeshiye ministeereno minister Dokter Kaasaahun Goofe. Ministeerenoona yaabeet guupho Gimbi dubbiyooch gawaatebeet uumiye shuuneena'on qayete. Taajjato Kabbad. Ministeerenoona yaabeet guupho Gimbe dubbiyooch katemoona maggooch gawaatebeet baribare uumiye shuuneena'on qayetem. Mataappa Michitina Dinqaalem bune uumiyoona industiri shaaye uumiyo bune buchicho lemaat turufaatoona shaahe shuuneena'on ebi guupho qayeto tunemmona ebi gawaatebeet uumiye shuuneena'o kuphe dabbemmoch ministeereno wochon beshitonem. Katemooch gawaatebeet lemaat turufaate uumiye shuuneena'o boono beemi daqqoona decho tuneet macce kuxina'on degoona boono beemi daqqon diciyooch bi shuuniyemmoch echeet ministeereno ebommi uumiyon gamichoona andi goorooch bekkebeet beemi aaxxon kettiyo hakkemmo tunoono biriitonem. Ebino lemaat turufaate uumiyoocha bekkebeet shallige shappon tachona gochi qeechina'ochi beemon shaddooch shuuno qaawihe it ministeereno guudooch keceet gaannon bariyoona gaachecho tuno qaawihe itonem. Buno shaayoona baribare uumiyeena'ona tuneba lemaat turufaatoona bekkebeet gallaame daacheena'on kuphi dabbiyo qaawihe it ministeereno lemaat turufaate shuunon ubbichona shago tuniyo qaawihe itonem. Qaye gooroocho Gimbe dubbiyo Hibret xuggooch barit shigoona Buqqe Kosho getteebeet kitaamitooch gawaatebeet 300 hume dambe bunoona baribare gaacech buchicheena'o qayeto tunemmona ebina shaahe uumiyeena'on ubbich shago tuniyooch giibeet qiicco kuphemmochiye ministeereno echetom. Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kebbed boo qoodoona guudon lemaat turufaate uumiye shuunoona tuneba baribare uumiyeena'ona gaachecho tuniyooch giit qiiccoona ebi aafona bekket daache koberiyon biriichin ebi kuphe ga'eena'on dabbiyoocho ando giibeet qiicco kuphemmo tunon gettitonem. Eboshina eboshiyommi uumiyeena'o guude ikonoomi dicooch ooge gaacechina'o boono tunon malletet inde qeejjechino kitaamite agiro ikoloojina mashaamimmi uumiyeena'on barita shuuno gawaatebeeto tunoono gettitonem. Guudo bunon aagetooch wojjit guudo bi tunoona yeshita bune uumiye gattono koonjo ima shuunebeeto tunon malletet inde qeejjechino, ebiye beshe uumiyoocho gattooch giit qoppechina'ona wofaasheena'ochi qoodo oogeto tunoono malletetonem. Bune qeron gamichoch giibet qiiccoona guudoch aabba ixiye miiliyoon waye dambe bunoona barbare gaacech buchichena'o qanni beetina'o tunoon malleteti guude goyo kitaamite quyoona diiddaare yaabe wulleno doono Gaawo Abba Meci goye gattono tune gaata daachecho tunoyich gatte qoppechina'ona beqqimmi kuxina'ona waanjeta gawaate beeto tunoono ciiroch malletetone. Ubbe uumiye gawaateena'on shaddoch xugge yaa'aaniye nooneena'ochi goge fooramo ooge henecho tunoon Sayilem dubbiye mikire kexo arichita. Mikire kechi haara shirittinne guude xugge yaa'aaniye nooneena'ochi fooramo Qoci xuggocha giite. Dubbiye taate daniye mooshe koore kexo shakkit hanoon Amaanu'eel Hayili. Foreme inde gabo xuggena'on tophiyecho tuniyoch daakkoona shaahaniyo tunemmi shuuneena'on gochii qeechina'o ikko barowaane daammi gamicho hakkeemmoch tuniyoone itone dubbiye mikkire kechi inde yaa'aniye nooneeno doono Girma Kabbadi. Foremocha dubbiyechona Qocci xugge uuchi agenena'ochi gawaate riipporto gidde qoppeete. Riipportoon elle boyeeti yaa'aaniye noonena'ochi foreme naayina'o Qocci xugge iiwe keelloche kotti indeena'ochi shimi gaace hinnoon. Indeena'ona nallefeena'ochi diggittine quye shuunoon, qellichona kitaamite xallittine quyo, aacheroona shuu'i guudoon wokkiye shafiro, daqqo quyet qashe kechi qannayoona gaacho eboommono bare gawaateena'on qayeteet. Gochii qeechina'o harchiye daggiyoche kotti qelli asheena'o budoch beddaha bakke qayoon gedditina'o tunemmona, mayi bushaartinoon xiishiye qanna ebi xuggoocha gawaate beet shuunoo bare kitaamitoch shaanittinoona gabino qaawihe getteet. Foremoch danet Sayilem dubbiye inde qeejjech doono Amaanu'eel Ayyeli qayechina'o xuggooche boono ciinnit shahaanittinoon daammi gawaatona bekkiyo qaawihe iton. Inde qeejjechino daakkoona macce beemon xiishii beet doyo, iiwo, goyo, diggittino, gallaame qeejjoona bare shuuneena'o aafichoy beshit hinnoona koonjo ima gawaateemmoch shalligichiton. Mayi bushaarittinoon xiishiyocho tuneba beemi aaxxoon kettiyoch showon dandanoona yeshi goyona daachittinoich kechiyash giidoon ubba tatona gaaco sheechiyo qaawummo tunoono doono Amaanu'eel Ayyel shalligichiton. Sayilem dubbiye taate inde ceekkechinona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Girma Shifarri boqoodoona qaye gooroch bekket gaawe gawaatoyich xuggoon galletechi ebiyo kuphiita dabbo qaawihe iton. Ayinoona emire goore gallaame ibaare yiipheena'och daakkoona taatoona paartichi ajendena'on daammi shuunooch heechiye qanna mikkire kechi naayina'o boono qoodoon keyo qaawummo tunoono malleteton. Qayyoch kaachet moodeele gawaate hajjech ashena'oche doono Geetaacho Moredina genne Alemitu Abdis biriitocha foremo boono xuggoch bi gimona boono qayyoona emirito boono tunoon birichi qaye gooroch ichet qoyto beshit daachech gawaatoch boonon shuuraarikkimmona daakke shoho tunemmone itet. Ciirocheno foremo kaamemmoch boono qoode wullittinoon kechitina'och wojjoona miixe woreqeto ichet. Doye xuritnon xiishiyoch gatte irtena'on bariyona biishoch shuuno qawmo tunon Cat dubbiye qeejjo arichita. Dubbiye doye koore kexo 2017tte doye yemeenoch and bedda habet gawaton qoppete. Dubbiye taate daniye mooshe koore kexoche daneti hano dabbimnona giddeemmone. Doye xuritnon ubbe doye kexina'ochonna deewoch ubbe qoodeesh kuxina'ochi moosho tunon birit doye koore kechi wulleno doono Mulgeeta Kifili and beddahana kobereet gallaame daachena'on dabbiyoona shappena'on tacho ubbe qoodeesh kuxina'ochi wutto tuno qaawihe itone. Doono Mulgeeti daakkona showe daqqoona doye xuritne moosho shalligichimo tunon birichi no ebichi qoodeecho tunon arichi xuritno quyet doyon shiijjeroch beshiyoch gawe dacho kobereyoch qiicco gedo qaawihe itone. Ebi xobocha danet dubbiye inde qeejjechino doono Mebraato Mashashi doye daache dihon tachona dihoch tollo tunet mooshena'on bariyona koonji shuuno qaawihe itone. Daakkono showe tiqona guudona iche bet phirena'och giibet shuuraron beeggimona doyechina'o, dojjechina'o, supervisorena'o ebomuno shiitina'ona beeggim kuxina'o ubba koonjiyona gaawe dacho koberemmoch qiicco gedo qaawihe itone. 2017tte maare natti shuune gawaatona waammi goore shuune kaatton beekkim senedo dubbiye doye koore kechi doye shafre tache shuune kuxi wulleno doono Taaddale Hayilina giddete. Ihaatiyo gutte qemina'osh dabbemo tunon kechit qihoche digano hakkete. Ogeetina shuchatno adey dabbechina'o tanachish qannit goore hanina'o ittosh dabbitna'on shaahiyete. Hanina'on giddiyabe Tsiyoon Taaddale yago geddet. Bareno adey qannayina'o dabbemna'one ittosh beet beetoch gallaami yago.